Tan ware po moni, bete naman kiñira naman, iñomo waokan wote waokan nani keweñomo moni, aroyomonke kewemoni, wayomo mankare wayomo gote kewemoni aye. Kewemoni. Aroyomonke kewemoni. Onko, aroke onko kewemoni. Ñene onko iñomo mai ini tat. Inte iñomo mai ini tat ini. Ñowo ponte aroyomonke kewe betamoni. Aroyomonke moni memeiri. Tepe nani nani ori iñomo tepe. Peregoran wawa tagoran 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 men gorani. Boto ñeñeiri aroyomonke kewenanita. Gora mai kewentamoni. Tepe nani ñeñeiri nani. Wepe ñate pega iñomo aye aro wankare kewentamoni. Mamo tenonte, ñowo kowore inte bete inte tenonani, bekemoni intamonipa, bekemoni anan. Beke ena mai barani, gote ui wote monge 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 ompa yapa barani. Yewente moni ñamo petoen kowa go te tangate pere ena beke beke kerani, we ui wote go kete. Epen po bete kewentamoni. Manomai kewente betamoni. Ini mai benanipa, kewemoni tenonani. Oyo wote barani, ñamente wewente betamonipa. Manomai betamoni, mani.